Utup-utup ni da raja, anso ginjang godang gona ning daulatna. Antong hita luku duduk marsimata, arop na ubai ro tu ada kada. Madung kobul sude na dipangido, madung sude dapot dan kano pidana manumbas mamanusin. Antong raja nami, muda jauh ni sabaku ngopi, na diordang mau pian. Masude do da luale, dadalan batasan di kuekon. Songon i tu raja tasiat torbing baru, madung dapot, wes bukan ngopi. Tangkas da raja nami, muda lumbas talus, ninna tobang na toras di bagasan huta on, ninna tobangta di bagasan ni huta on. Nang gidong beda raja nami. Ima unjam namanya idi. Sangat lewat balong na manusia. Ro ma di dunia amanta raja. Mewakili bona bulu di para kuda. Onsi kecamatan baru utama. Reksa pagi. Punggo dua ribu tujuh jam. Reksa pangondok dunia tutu. Madung bulus do dau naik parit. Ro ma di dunia amanta raja i. Ima luat tano sapanjang kuator di balok. Songon i saluat ni aek na barat. Songon i luat ni tano-tano disi ima ambat. Tutu do i nian adong supak do gatang. Teang horor ni amanta raja i, tangkas do i. Manopoti gatang ni raja i do da luale. Ima tu luat ni di na laut teru mudangon. Antong raja nami, muda ura aut mada oci, ima na asa pangidupan di bulu-bulu. Atau lembel pas ma luale, ima tu amanta raja panusunan bulung. Di raja na aku marga di langit, di raja na dumandan badua. Di na sumi gas jari-jari, di dapdap na so dahopon, di limbur na so poruson, di haruaya na godang parsilaung-laungan, banir parkolip-kolipan. Beleti kodo da luale. Ima tu gada lapang markusara ikti pada kaka. Lalu di peda onda raja nami. Onda mulak leng tu hita onda mulo. Anso hita onda raja nami, sitiop tiru tut patara bola. Leng hita do sigana adat, sigana uga di luat lumbuk ni di dalam teru dangon. Antong hita do raja nami, parjanggut jarumbu, si parsitu do taru di jatan. Leng hita do raja nami, parguruan manat pasahat matau di paraturan. Antong raja nami, hita dung madaon dan so martali. Jana hamu mukut sumut subat. Jana kapai ibu no sumut kadere. Ulang marku sorai ikut sumut naik di panaka. Antong raja i do da luale pargaja di Gunung Tua na tambat di taruma. Leng raja i do ni kulasa langap maratua. Sude do darajat na dapot di parurut. Antong raja nami, muda poken di Padang Bujur, tiada masa dona umur. Sai jolo raja nami si panjang umur, tumpang muse jolo anak di bagasan ni ruma. Antong raja, ima jolo dua ni elpasan ni antong. Ima uncen bagas dan sama dua bina untin udang. Ima tu amanta raja, raja panusunan bulung. Boti, boti ma le lani. Bolkas ma da le di alok munyu. Leng bahat hami on mangutas tali obanon tu Pagaran Julu. Leng bahat hami on mangucap tarimo kasih tu badan simanare munyu. Aki biado he leng lambok ni bulung ni eme, talambokon marlayan loyo. O, loda, loda. Leng lambokan lidung munyu binege. On ma dalanna koum solkot on dia. O, lo da raja nami, o, lo da. Mari bahas botomu koum solkot nami tu halalungun. Marningot sada umpama: Aek ni Batang Pane marhuala ma tu Barumun. Dung marsuo hita songon on, hami sasudena, sai malum ma nian nyae, sobu sai ma nian halalungun. Na pande nami, tangkas botoonmu, baen na sego ini ki marmago waktu de. Da, ulai nama sepak. Ulai sepak kal. Ale na pande nami, silalat di ginjang sumur, ia parimon di salongan. Sai salamat hamu nian si panjang umur. Sai jeges buse nian parasokian, anso leng marsuo hita bagi andigan. Ada parasokian cuma malungun ni ari. Ale le por da udan di dolok, malamun botik mambariba. Gua sabenarna nada le pordokkonon, tai baen na sego ini ki, tai songon i ma lungun ni roha. O, o, loda, o, loda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur alhamdulillah, bahat hita ucapkon tu Tuhanta na markuasa i na dung malehen di hita kesehatan, kesempatan di hita koum markoum, pungu dapot hadir di alaman bolak na berbahagia on ma di borngin ni ari on. Seket karani ale koum sisolkot nami, na dong on na so salongon bulung ni simarata mardongan nasi-nasi. Tu koum sisolkot sasudena, na dong on na sidohonon hata selain ucapan tarimo kasih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bahat hita lantunkon salawat turun di junjunganta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sajo di ancogot ni haduan hita on sasudena diapina manjadi umatna sekaligus hita dimasukkon tu golongan orang-orang yang mendapat syafaat. Amin ya rabbal alamin. Santabi sapulu, sapulu noli hami marsantabi tu tua sahala ni koum sisolkot sasudena, raja-raja di luat on, Raja Bona Bulu, bayo-bayo na godang, Raja Torbing Balok, apalagi on na balok, suhut siabolonan ro di anakboruna, pada umumna hita on sasudena. Tangkas ni magodang ni aek sosa magodang on sampe marnapa. Di kahadiranta di koum sisolkot sasudena jop dohot lomo di bagasan roha. Antong rupa-rupani diurdung ma on nia harambir na urdung on tu bulung ni simarata. Madung disurduan tu hita on sasudena burangir, dalan ni suhut siabolonan manyampeon hata. Tangkas, muda burangir on, burangir na hombang ma on dua sarangkap, na marjungjungan on tu dapdap. Muda pusukna dibaen jadi ubat, muda hombang on jadi adat, muda dibursikkon antong mandokot porda-porda. Rupa-rupani mandohot soda dohot gambir na marudus-udusan. Dalan ni suhut siabolonan manyampeon hata na tarsirat na di bagasan roha boban na marudus-udusan. Disasue di jamita, tangkas di ari na dung lewat i, taringot di daganak tubu ma on, na dung on magodang-godang ancimun di pamatangna, na dung on dialo tahi, dialo pokat, dipalangka sian bagas na manjalak-jalaki hayu tobang na marasalkon sian hayu jati, na manjalak-jalaki rongkap matobang aso dong dongan tumahi. Di seiring ni jamita ni suhut siabolonan, rupa-rupani tangkas, madung on dapot silomo ni roha, madung dapot disalosehon adat songon i ibadatna di huta ni mora, na sakaligus disambut di Saluangi, di bagasan huta dilaksanaon ma on panyambutan ni boduro, dipajuguk di juluan, jala disurduan burangir, on ma i burangir horas-horas. Ale amang, parumaen, horas di hamu tondi madingin, pir ma di hamu tondi matogu, sayur matua bulung tondimuyu marsigomgom. Rupa-rupani leng burangir on, on ma on sada, patidua do gom, leng on ma i burangir taon-taon. Leng butu-butu ma on dainang parumaen songon i amang parkacangan, leng kobu-kobu ma on parpisangan. Muda martuko dohot pancarian, nangkan na palaluon do tuo sada angan-angan. O, loda, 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 loda. Hape sian i rupa-rupani, madung nia manganggun nia di haltona, manggual di mange-mangena. Matibo di masona, ia hape na sadari on ma na sapade-padena. Suada di sangin, biar na sadari on nohor boluson dong pandokon. Antong mangandung markolos hamu tu sude koum sisolkot, sude raja na dung dapot hadir di borngin ni ari on. Tangkas molo alus on, madung do nangkinan i ditumbas sude na manjadi rajanta, di seiring di moramuyu i na dung paobatkon nangkinan i abit na lambat buruk, na nitonun ni boru Regar di Sipirok, na nigiring-giringan di Siantar, na niirpaskon tu Padang Bolak. Na marpangidoan ulang on dipahonok-honok, so leng dapot on diirpaskon tu alaman bolak. Antong rupa-rupani, mambege tumbas sanga pe alus ni sude rajanta na manjadi utusan. Tiada gading yang tak retak, tiada bunga yang tak akan layu. Nangge dong be na so berhendak, angan-anganmuyu on aso dipasaut. O, loda, loda, loda. Antong cek karani suhut bolon, muda di borngin ni ari on, muda ma jolo angan-anganmuyu on, muda kehe nia tu Siboga on, Siboga on di pinggir laut. Angan-angan ni suhut siabolonan tarsirat di bagasan roha, nangge dong sangkut janggalnya on be hita pasaut. Muda burangir ni suhut siabolonan on, hita rait ma on harambir, ditanak di huali baen on ubat. Sajagit ma hita on sasudena koum sisolkot nami di burangir, na manandaon hita on sasudena mardomu tahi on dohot sapokat. Angke Siboga i nia di pinggir laut, ombakna i mardomu tu tonga, riakna i mardomu tu. Angan-angan suhut siabolonan on dapot nian hita pasaut. Hita on sasudena nian marsonang ni roha, dung i buse antong martamba-tamba buse nian daraso. Antong cek karani suhut bolon, muda ma jolo di borngin ni ari on, nangge dong bondul pangkalang di on be. Hita rimo sude koum sisolkot on, hita urupi secara bersama-sama. Angan-angan ni suhut siabolonan on tartinggal ia tutu. Muda kehe nia tu Aek Godang, tontu dibolus ma on Sigama, ditatap ma on tu Pijor Koling. Madung hadir dison bayo-bayo na godang, nangge dong sangkut dohot salana be, dibaca dibuka ma on isi ni surat tumbaga holing. Ale bayo-bayo na godang nami, muda di Aek Godang nia on bulung ni simarata, anggo di tau rakuling on ma bulung ni silalat. Tu hamu ma on dipasahat hata, hami persilaon ma on dengan hormat. Baen hamu na pandenami lagu anda. Aloalok na i, botima, huruf dalam nya parjolo hami mangido maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.